Hei ha, hei ha. Ri eina vaw thei da chala, ba kô hu za ta, kô na kô pi pa pua ta, ri eina vaw thei chai ma. Pasi chai ma tan ta. Kho chu pu thin ta. A don kha yo. Hu ha du. A thlau kha hen ta kô pi pa, ka ta pa kho, kha na thau li ngo. Sa pa ngo pak pak za ta. Line pisi yo, kô pi pa za la ta, kô pi pa ta, kô to ve pa ta, chu la ta de le. Kho chu han ta, lo zui thu han ta, le zui chu chai ma ta. Bo no pa kho sa ta cha. Bo na ta pha pa zui vaw cha khela, zau pa ta ku zui vaw pha pa ta, ni nge chi na vâta zui, dai ni nge chi na, zui pa ta pathi la pa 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 zui cha a vaw la ta. Vaw la hai ta ba pô pa sai kaw pa cha hi o ta thu pa ngiasa na ta, ei vior na chi kaw. A yo pa hi nung vaw tu lai ta ro chi na. Ke he kô su nata kô pali ro chau ta ta tla chan ta. O pra hi se tu ran ta ka. Eima tu chau za pha ka che pa ta, ma padua pathi la ro ko pi maw ta, vaw tu pa zu li ma yo. Ta de zi la, ko ko zi la la yo ma. Ku sa ta, hu ko cha. Hei, tu lai. Tu lai tu pi ta ko la a chen ta. Ti ba su. Ui ha. A hu tu cha ta, vaw bô kha ta, ei ta do kha, hala hu la, bô hei sila, hu la hu, bie na ma na, lai ka thi, ka hu la cha sila, hu so la cha, ei bô sa kha.